Rhoqoräkt di ma Jisas ka räm i ama Farisiqäna sa rha nari sävät ama ruvek masirhat i rhat dän sagem ga bä qä baptais pät a rha bä rhit päs aa rhäng dap ma Jon di qaku masirhat na anga ruvek tat dän sagem ga. Sokt di sa qaku ngäktki i ma Jisas kä baptais pät ama ruvek dap kärarhani aa mudäsaqongda rhi baptais pät a rha. Bä nga ma Jisas ka räm doqoräkt dä qa met nae ma Judia bä saqi as sae ma Galili. Näkt pa qoki qa rhet mät ama ngärhäktka ma Samaria. Bä nga nasot dä qa män e mät ama värhäm gärqomni i rhat tes äm i ma Sikar e ma Samaria glaqot na ama ivärhäm gärqomni i sa mudu ma Jekop ka von aa emga ma Josep täm bäm. Näkt äkt pät iomäkt ama ivärhäm di qale ma Jekop aa qatnaqon-ga e. Bä ma Jisas di arusus pät aa släqyige inguna sa qa met näva ama iska ama aiuqa dä qa muqun pät iaqäkt ama qatnaqon-ga aa rhäkt. Rhoqoräkt di sa mäni qunäng mamär. Näkt toqoräkt i qale qa äkt dä aktni ama ruqi nae ma Samaria qia män e ivakt iva qi ok anga rigi. Bä nga ma Jisas ka lu qi dä qa qoar na qi rhoqortäqyia, "Nga mamär iva ngi von ngo ngu nakt?" Rhoqoräkt di sa aa mudäsaqongda rha met sämät ama värhäm ma Sikar ivakt iva rhi vodäm bät angät tmäs. Dä iaqyäkt ama ruqi nae ma Samaria qia qoar na qa rhoqortäqyia, "Ainge di nge nävät ama Judaqäna dap aingo di ama ruqi nävät ama Samariaqäna. Mäniekt bä va ngi nän ngo va ngi nakt?" Qia qoar na qa rhoqoräkt dinguna ama Judaqäna di qaku sägäni na rha rhi na ama Samariaqäna. Bä nga ma Jisas ka nari rhoqoräkt dä qa muvät pät a qi rhoqortäqyia, "Ngakt bä vadi mai qunäga vät a nge sä ma Ngämuqa aa vänbon bä qosaqi iaqäkt kärak i qä nän nge iva qä nakt dä vadi mai ngi nän ga dä sa va qä von nge rha ama rigi na ama iar." Dä qa ruqi qia qoar na qa rhoqortäqyia, "Qamorqa, nge di qaku gi nga guani va ngi ok ini inguna ama uqupka di ama dur da aa ron. Dap ngu lu va ngi rhe iaqyäkt ama rigi na ama iar na qoe? Nak nga nge di ama moräs na nge masirhat tävuk daver aut mamäk ma Jekop kärakni i sa qa von ut tärhak täkt ama uqupka rhak täkt kärakni i qa qä na aa es da aa sipsipkäna rhit nakt nämät ka?" Dä ma Jisas ka muvät pät a qi i qä qoar na qi rhoqortäqyia, "Iarhakt moe ama ruvek kärarhae i rhit näkt takt täkt ama rigi diva saqi as aqäsäk ta, dap aung gärakni i qät näkt ama rigi nagem ngo diva saqi as kaku aqäsäk qa. Inguna ama rigi qäraktni iva ngu von ga rhäm gi diva qia rhän i ama rigi qäraktni i qiat dräm git don nanas tävit imuk da aa ron bä va qi von ga rha ama iar ama sok täm ngät." Dä qia qoar na qa rhoqortäqyia, "Qamorqa, rhäkt di mamär iva ngi von ngo rhä iaqyäkt ama rigi iva saqi as kaku ngu natmet sa rhäkt ivakt iva ngu naqäk anga rigi." Dä ma Jisas ka qoar na qi rhoqortäqyia, "Ngia rhet bä ngia rhes gia egutka dä saqi evär däm nge." Dä nak kia muvät pät a qa rhoqortäqyia, "Qaku gu nga egutka." Nävät at muvätki dä ma Jisas ka qoar na qi rhoqortäqyia, "Qoki ngäktki na nge rhoqoräkt i ngi qoar i qaku gia nga egutka. Ama engäktki di rhoqortäqyia, mäqi gia egutpek ama ngärhäqyet na rha näkt tak täkt kärak i sa qale nge gem ga rhäkt di qaku gia egutka na qa. Ngäktki nä gia enge rhoqoräkt." Dä qärakt ka ruqi qia qoar toqortäqyia, "Qamorqa, rhäkt di sa ngua lu mamär i nge di akni na nge nävät ma Ngämuqa aa vämginarha. Aiut ut mamäkkäna di rhi nänsäs därhakt täkt ama damgi, dap ngän ama Judaqäna di ngäni qoar i ama ivärhäm gärqomni iva ama ruvek moe rhi nänsäs e di ma Jerusalem." Dä ma Jisas ka muvät maräkt pät a qi rhoqortäqyia, “Rhaktni, mamär iva ngiat nanakt na ngo inguna sa qorhäs na ut sävät ama qäväläm iva äm ngä rhän, gärqomni iva qaku ngi nänsäs sage ma Ngämuqa dä rhakt täkt ama damgi ura e ma Jerusalem. Sokt di ngän ama Samariaqäna di ngäni nänsäs sage ianiäkt kärqäni i qaku ngänät dräm ini, dap aiut di urhi nänsäs sage qärqäni i ut dräm ini inguna ama mumaiar di ngät nävät ama Judaqäna. Nak as pa ama qäväläm ngä rhän bä rhäkt di sa äm ngä män, iva ama engäktki na rha ama ansäspämda diva rhi nänsäs sage ama Ngätmamäk nävät ama qloqaqa bä nävät ama engäktki. Inguna iarhakt ama ansäspämda rhoqoräkt di ama Ngätmamäk kät ñäm nani a rha. Ma Ngämuqa di ama qloqaqa, bä iarhakt kärarhae i ama ansäspämda na rha di mamär iva rhi nänsäs sagem ga nävät ama qloqaqa bä nävät ama engäktki.” Bä nga iaqyäkt ama ruqi qia nari rhoqoräkt dä qia qoar na qa rhoqortäqyia, “Nguat dräm iaqäkt ma Mesaia qärak i rhat tes ka i ma Krais diva qa rhän. Näkt toqoräkt iva qa rhän dä va qä rhäväktsäs ba ut sävät iarhongäkt moekt.” Dä ma Jisas ka qoar na qi mamär toqortäqyia, “Aingo rhäkt kärak i nguat tamän särhäm nge di iaqäkt.” Sa evär dä ma Jisas aa mudäsaqongda sagem ga. Vät iomäkt ama qäväläm dä evär dä ma Jisas aa mudäsaqongda bä rha män bät a qa i qat tamän särhäm ne qä na ama evopki dä qräk mät ta nävät a iom. Sokt di qaku aung nävät a rha qa snanbät sä qi rhoqortäqyia, “Ngu lu nani a nge na agiqa?” Ura sä qa rhoqortäqyia, “Mäniekt bä ngiat tamän särhäm ne ngi na qi?” Nasot toqoräkt dä iaqyäkt ama ruqi qia märanas daqule at kainaqi qäraktni i qiat dräm gi qäk ama reng sämät ki bä evär däm gi sävät aa värhäm bä qia qoar na ama ruvek toqortäqyia, “As ngäni ang ivakt iva ngäni lu akni ama ruqa qärakni i qa qoar na ngo sävät iarhongäkt moekt kärqärhong i sa mäqi ngua mualat nä irhong. Nguaräm ma Krais na qa.” Bä nga rhoqoräkt dä vuk sä rha näva arha värhäm bä rha met iva sagem ga. Dap toqoräkt i sa iaqyäkt ama ruqi qia met dä ma Jisas aa mudäsaqongda rhit tägär sä qa i rhi qoar na qa rhoqortäqyia, “Qamorqa, rhäkt di ngia äs guani.” Sokt di ma Jisas ka muvät i qa qoar toqortäqyia, “Aingo di gua tmäs iva nguat täs ngät kärangätni i qaku ngänät dräm guani sävät a ngät.” Bä nga ma Jisas aa mudäsaqongda rha nari rhoqoräkt dä rha qoar na ne rhoqortäqyia, “Sa nguaräm aung ga ang sa anga tmäs bä ba qa.” Dä ma Jisas ka qoar na rha rhoqortäqyia, “Gua tmäs di iomäkt iva nguat tualat parhäm iaqäkt aa snängaqa qärak i sa qa rhäk na ngo bä va ngu sot nä iangärhäkt aa lat. Dä ngänät dräm ngäni qoar toqortäqyia, ‘As anga levaet anga eqoan sae dä sa va sräp ama tmäs iva rhit ta ngät.’ Ngu qoar na ngän i mamär iva ngäni ñäm sävät ama et na ama tmäs. Ama tmäs di sa sräp ngät mamär ivakt iva ama ruvek tit ta ngät. Bä sa rhäkt di iaqäkt kärak i qat dräm gät ta ama tmäs, di sa qät ta aa rhitsek i iangärhäkt ama tmäs di nä iarhakt ama ruvek kärarhae i rhat nanakt bä rhit ta ama iar ama sok täm ngät. Qat tualat toqoräkt ivakt iva iaqäkt kärak i qät kutnanokt ama tmäs di iaqäkt kärak i qät ta ama tmäs diva märmär gem iom moe. Inguna rhangät täkt di ngä sämaengäktki na ama enge qärangätni i ngät tamän doqortäqyia, ‘Akni ama ruqa qät kutnanokt ama tmäs dap akni qät ta ngät.’ Ngua rhäk na ngän ivakt iva ngänit ta ama tmäs kärangätni i mäqi qaku ngän mualat nani a ngät. Sa arhani rha mualat toqoräkt dap täkt di ngän dualat ngän na rha i ngänit ta iangärhäkt ama tmäs kärangätni i sa sräp ngät.” Ama rhäqäp na rha ama Samariaqäna sa rhat nanakt nä ma Jisas. Näkt toqoräkt dä ama rhäqäp na rha ama Samariaqäna di rhat nanakt na qa inguna nävät ka ruqi at sameng gärangät i qia qoar toqortäqyia, “Qa qoar na ngo sävät iarhongäkt moe qärqärhong i sa mäqi ngua mualat nä irhong.” Bä nga rhoqoräkt dä ama Samariaqäna rha met bä sagem ga dä rha qoar na qa iva qale qa qä na rha. Dä sa qale qa gem da vät ama qunängiom ama udiom. Bä ama rhäqäp na rha ama ruvek di rhat nanakt inguna nävät aa enge. Dä sa rha qoar na qa ruqi rhoqortäqyia, “Ut di ut nanakt inguna qaku sokt nävät agini qärqäni i sa ngia qoar na ut nä ini sävät a qa, dap ut nanakt inguna rhäkt di sa ut nari bä ba nas bä ut dräm i rhak täkt ama ruqa di qoki ngäktki i qa di ma mumaiar bä ba ama ruvek nävät ama ivätki.”